kolpantore, poran bolare ei bobo songsar jontronattun uddar guri nibatte, se osongkho kolpo porjonto parami punno gocche, sommok sombuddho ebatte ei bodhisotto. Ei ajari purnima bodolote te sal gajo tole bire jara bidiri, sal gajo tole purine puri, sorgo, Tusito sorgottun ayo pure bodhisotto, Mohamaya pedo bidire den dagedi edo rube sommegidi. Ecche tarikko dolo, ecche dinnot. E sonotte ajari purnima olode subo din. Ajari purnima olode jara maniye, porokal bicchej goriye, ei sot dhormo jara bicchej goron, sot dhormo palele ami borbad no jebong, sot dhormo jara no palan, tara borbad jebak. Ei monor bicchejchan jar ontorot, mono bidire bicchejchan doromoro gurinei jagi udibab bajade. Ei tatte olode, ecche ei tarikko olode durlob din. Karon bodhisotto ei dinot, ei ma pedot te jonmo ecche hoite aro 10 mas bojei purnimate te bhumistho oye, bekkune iyan jana age. Te senotte olo ei pobitro aro se bade iyot olode borsa, bhikkhu sromonor upojukto gurinei olode borsabot ekkan jagat theinede upojukto gurinei se rajyo sottore gobesona gurinei ar Arjo Ostangik margore asoron gurinei guri sundor bhabe dole dale benne putte putte de pullo dokkiyan, pobitro mon, pobitro ontor loi, attore, attodomon, chitto, indriyo domon guribatte chesta guribe, ibe ekko olode boro sujog. Ei je karone, ei je ajari purnima, ei dinor moddhe tumi jidukko dukkiya ar poran bola egottor oiyo, borabor sotorkota thago. Hijukkon agedi hoi dilong, buro buro manjottun boga hol hare hoi. Boga hol bibinno jone bibinno guri hoi dile, mui hoi dilung ek dokke gurinei. Hintu boga hol hodo gele hare hoi, jei manuccho jattun poran age, satte nobar onoditte guri dora hei, tare hoide boga hol. Ek dage dora han, bana han, dora han, boga holot pojje. Arek dage bana no han, dora no han, ainot pojje de. Beainot pori aine tare saja der. E tare hoide boga hol. E sonotte olode Buddho dhormo asoron gorana otto. Jormo ole, ei jodokkon jormo obar sitto bo thebo, sari ajjo sotto gyanor obab, proggar obab. Ek hodai dukko mukti, nirban upolobdhi goribar. Jedokkon pojjonto proggar obab thebo, sedokkon pojjonto poran bola olode boga holot than. Boga holottun mukto obatte ekmatro sot dhormo asoron gorana. Mui Rangamatte thagode ei 89 ingreji ek bodro luk Musolmane pijor gorelli, "Bhante," hotte, "sot dhormo hoide hubuan?" Se bodro luk Musolman noi hotte. Monge hi? Hoide, "Ami hoide ama dhormoan sot dhormo." Ta Buddhist-une hoide, "Tumi hode toma iyan sot dhormo." Christian-une honne tara iyan sot dhormo. Hindu-une honne tara iyan sot dhormo. Hubuan sot dhormo obo? Te ha iyan sot dhormo? Te mui tare bujei dilungi, prosno gocchoi, uttor di parong, tui sontusti obe nahi dukko pebe siyen tobe par, hintu ojanare janibatte hintu mono dukko pabi oi no pare. Mani paileo manili, no manileo nei, dukko pabi nei. Ei je no hoide osubide nei. Hoide onek jonottun hoide prosno goccho, hoide e bhikkhuttun prosno gocchong Dhaka, hoide Chottogramot, tara hoide sot dhormo, tara iyen sot dhormo hon, ama iyen hoide sot dhormo no hon. Te siyen hoine, te bujei dibatte sele bili bujei di no parong. Te sot dhormor ortho badi guri hodo gele, je jodokkani sot dhormo hodo sa, jiyanot mukti age, Arjo Ostangik margo mukti age, siyan hoide sot dhormo. Je dhormo golle, jonmo piri, buro moron, nana pura dukko dojagan bari eje, siyan sot dhormor moddhe gonyo noi siyan. Jemon tumi joto puror haddo ho, ecche putting gulo, apple, angur hei, ajol olode bhatto. Ajol haddo. Bhatto hebele te sontusti, ami bhat heyegoi. Pakistan-o mukki ar mukki hebele te tara huji honne, bhat hele huji noi. Jar je haddo. E sot dhormo, je dhormo asoron golle, nijore domon guri pare, nije ki karone utpotti olo, utpotti oine hitte dukko par, mono dukko hi, jala pora dukko hi, Heye dukko hi, ei somosto dukkani je upolobdhi guri pare, sei dukkani upolobdhi gurinei hi ham goille dukko pai, se dugor sobabpan, orthat somudoy sottore janinei, lobh dej moho, oggenore jara jani paribe, senire ole toinei te monottun sob somoy nijore domon guribatte, porore domon noi, nijore sason guribatte, porore sason noi, jar sitto utpotti obo, ei te hoide sot dhormo te bujje, bujibar chesta gore, sot dhormo sruttot te pocche, te bhobo songsar mukti oi jabogoi. Jedokkon pojjonto Buddho bhikkhu ho, dayok ho, nijore sason no gurinei, porore sason guribar sitto thai, nijore domon no gurinei, porore jedokkon domon guribar tara sitto icche thai, mon manosik thai, sedokkon te sot dhormo line-ot no gore, bujile do hodagan. E haron Buddho dhormo olode age nijore domon goro, nijore domon guri guroi, te porore tumi chesta goro. Nijore domon no gojje gurinei, porore domon goille tor onyo jonore sompurno domon guri patte noi, tui borbad jebe. Ei sot dhormo ortho, boga holot olode, jemon tumi jormor odin, ei jormor odin, ecche je pirer bedir odin, buror odin, moronor odin, jormor odin, nana poroare odinot ago, ei odine hoide boga hol. Mone hor ikkine tomattun hoi kodi diyan giri oda no paror. Mone hor ecche sottole heda, he nogor sottiye. Dol dol gor bari, nei gor bari. Osuk bisuk no oda, osuk bisuk or. Jala pora no odo, jala porar hono obab nei. Tahole je icche siyen guri para no jar, gom ani, tahole siyan hoide boga hol. Ei boga holottun mukto obatte ei Ajari Purnima udjapon jara thik bhabe guribe, je bhikkhuye sromone ei thik bhabe Buddho dhormogan mollayon ba upolobdhi guribatte guribe, mon manosik utpotti oi, hudu upolobdhi guribe, mon chittor moddhe. Tahole ecche taratte olode ei dinno hub hoile gom din, hub hoide pobitro din. Ei dinor moddhe, ei Buddho somoy moddhe dega jai, ei 3 mas borsa moddhe prai bhikkhu sromon prai mukto oi jandoi ba ek dak dol. Toma dokke ai upasok upasikayo bohu bhobo songsar dugottun tara rokka pan ba ek dage trishna hoi goron, ek dage trishna hoi guri der oddek jan, hono hono jone se bhagot ek bhag jan, orthat Srodapatti, Sokridagami, Onagami margo phol tara lab goron. Ei senotte olode tumi degot bhobo songsar boga holot pora puri oye. E dehogan jedokkon thebo, sedokkon boga hol. E heiyar dukko bornona golle, din ret suru oi. Te din purinei ret eje, ret purinei din eje. Hintu heiyar dukko, mono dugor hoda ar bornona gorana asole arayo noi. Tokke goda purebo bornona gorana aranayo noi, indi puro oi. Ei, sekke ole tumi kine, ei, ecche songsarot dojjo dhora poribo, sojjo gora poribo, kintu tumi dojjo sojjo goribe ar, tumi niyai pode, tumi sot pode, tumi, ei, binoy mote, tumi sojjo dojjo gorana tomattun usit. Binoyor birud, onnay, bipode, tumi sojjo dojjo gorile, kintu otite pora, bortomane pora pao, bobissotedi aro ekku bej bipotta dangor guri ebo. Te senotte hi? Jemon sot dhormo achoron gotte je hosto jai, tumi so, jaillebo hondokke hosto pa, jaillebo hon dojjo sojjo dun noi si. E moja hugiya mattor, ekku hoto sinde pai, suolor iyebo, mot piyebo, te iye hono hon dojjo dun noi. Te iye dojjo alada, te iye olode binoy bara, niti bara, orthat kusolor bara. E seni ese dojjo dun. Je jaillebo taro dojjo dun age, maj marana dojjo dun. Sigeri bojo se janye. E se karone olode sanye dojjo dun. Tumi se nore nosto goro, monor bidire tumi sot dhormo achoron guriba, Panchajil paliba, Oshtajil paliba, moitri bhabona guriba, ei dojjor gun, sojjor gunani tumi monor bidire utpotti guribar jone chesta goro, dojjo dhoro, sojjo goro, obosta, ei je je hobor eje, dinno hobor eje, ecche je tumi paper potrika poro, nana poro aro ecche television-e diso, mobile-ot, gom hobor, 1000 anor moddhe ekkan jen gom hobor noi je. Sudu hu hobor, pholona more, pholona elo ecche je omukkon banadon, somukkon banadon, gorib dukke manuj, Ponchosil palebatte, hono tumi paper potrika ledon no deba, gorib dukkiya, sot dhormo rokka guribatte, sil palebatte, dhyan guribatte, hono rastro, dhoni rastro, gorib rastro, hono jon 1000 tenga boraddo no dede. Sudu pholonare hedi maribo, dejkan hedi rokka obo, pholonare hedi porajoy guri, se laine olode Bangladesh-ot nuo dibe sidukko tenga horoj gotton. Ei senotte olode, iyeni olode orthat boga hol. Te tara je hitte gotton, obidde tarare boga hol tuli. Orthat ei buk guri nuo patton, tara je mone hoy je guri nuo padon. Ei se karone olode boga hol. Ei hitte olode boga holottun boga hol. Te tara je olode siyan, toma boga holan hinjan. Porane olode jitte hi no hor. Gorede haman gurile lab degode haman guri no hor. Borabor biporit dorshon. E tumiyo boga hol. Te muiyo bojjong boga hol. Mui boga hol tujjong olode. Soingre din mori jibatte bekkan thik thak goitto. Toma bera toma le hitte ro. Ikke toma ni obale guri no paro no. Sijje mondoliyo doro no. Ye ona dikke muiyo bojjong boga hol dikke. Sekka jodi egore jodi dungoi. O udu gorine. Mo boga hol na tumu sakko. Ei je guri ta dewan ne je ta le boga hol kuri bai. Mui bojjong na toma le boga hol. Sekka jodi jin guri je dungoi, jagayo thik thak guri hudu je, gulum gulum monot dewa de guri, tai ekkan ije holo. Tahole ei kina ona dikke muiyo boga hol tujjong. Tomare hudun jele yo bale guri no paro no. No hudun jele yo ho eje. Ei olode tujjo iye. E jao, ahi jete tumi ami miline mili. Tumi kina sodor sine guribo tomatto, tomatto apon sine guribo, tomatto bondhu sine guribo. Tomatto sotru sine guribo, tomatto mitru sine guribo. Jemon Subayon dagi, iyot Pottum Hidar Parar moddhe. Jagani somaj hoite bekkani dine de se jagan tara tuluk lageye. Tara bana bana honna somajot bande idu honni di. Ama bege pulisso no de. Ama bege pulisso no de. Pulisso tara hi sodor. Mora muribo tara bepar. Nagoro harai udile tara sakka sutro udi boibi, eh? Ei beboharik sodor olode ek adamor moddhe daga dagi gele tara no pai. Suge duge pai, sibe olode apon bhei, apon ma, apon bap, sibe olode, bujili? Sodor bhei jemon mui, mo sodor bhei hudu agon, oi Palagor ikko age, aro agon Longmodu. Te ecche je pinu dan bile company lagan, aro Honda Daily, ei laga mansun, ei gun sodor. Eh, bile ekkena daru ani dogo ta paracetamol. Ei mansun pang, te uno mo sodor. Te mo sodor ei hudu pang, hudu pang lo. Eh, mo sodor hudu age. Bingi pura mo hudu pang lo. Ei sodor, iyan olode beboharik sodor. Ei sodor a, ei sodor je man dibo, je somman dibo, tar hoide somajo manuj, bujili? Te obode bibode te rokka pebo. Ei somatte olode duro duri, Arunachal lagan amar bhei, eh, Kamalanagar lagan amar bhei, bhei, doda dagi, giri jibono, se hudu bangalo, eh? Tai de hini oda boru, mole ma oda nana goda utti, egulo ikke sada bole, ei amar oda beboharik sada, bujili? Te sotru, ar mitro hare hoba, sotru hoba de ekmatro, lub chitto, hingse chitto, oggen muo chitto, sot dhormo obicche, porgol bicchenne, pholona jeyot oja, pholona morot, pholona dongso mui jen nache, mui bana no sakka mui jen de. Ei sibe hoide sotru, orthat ek lombor ogyan ba obidde, siyen hoide ek lombor sotru. Mitro hare ho, sogol pranir proti, sogol jibor proti moitri chitto, doye chitto, nije nije poranor bodole sot dhormo achoron guri, sojjo dhormo achoron guri, micche dhormo asroy, poran gele asroy nilo, ei sibe hoide mitro, tara hoide bondhu, jormo jormantore sibe suk dibo, sibe olode santi dibo. Sangadi guri lage mui tara jagan, sene peda lotton. Somajo dede Mindu Bey aje, tara ei elagar murubbi. Somajo dede Mindu Bey aje muri no jade se udani no mo. Mindu Bey aje muri jene te bol iye de tara. Jemon bol iye jemon tara ikke boga hala pojjonto tara pegeni. Ei tara je Subayon bhai, tara je Bahar bhai, tara je Huo sukko tara je boga hala pojjon. Jekke lagibe sekke hobor peba. Tara birat jore boga hala pojjon, mui hoite hoite kulun no degede. Senotte tara jodi somadan dibar hitte lage tar mo? Eh? Somadan somadan dibar. Eh, somadan hoda yo no lage. Bande hoda yo no. Tara tara somadan de do. Tara tara rai de do. Bekkani tara. Tara ekkan tara. Soyam soyam sompurno tara. Tara mui dikke lage. Eh, senotte olode ei manuj tomare hoi, poran bolare do man somman dena usit, gaj gajalare man somman dena usit. Songkipto bhabe ekkena hoi diyo. Samay ho, tin dille Lombudu thana goda 16 gudoman bani bette bej bodor song bani nubara. Hindu jaga hore sot, ei je jaga Hindu ne dabi bette na solakki. So lakh tinga dabi bette ei food, food line to, food of the line to, tinga dena pada nubara. Bej bodore song bani nubara. Ene ene ki holo bor hola tu, ranga bol loi nele lega ki Krishna Chandra. Ei ke bibhagiyo officer sombhoboto. Ei je Krishna Chandra jekke MA pass goiyo, MA pass gorinei itire lolo, pudot te sagori pelo. Pudot jekke sagori peye district officer, te se line. Ei mui jekke logo do pedo, 99 Ingreji hoda. Proti 15 din, 1 maje ek polla dai Krishna Chandra. Mui hitte ekku. Hoide pudo bidire hoide tuli no pare. Bangalune dabi goronne hoide sola, sorkare dede, sorkare manse dede noi, dede dede. Ei ikko noi. Ei ette Krishna Chandra, adro maje adro holla ikki. Forester anilo, ranger anilo, bumi ujo manuj anilo. Te anilo de, nahi boli, gaj agon, sakkun gaj, sibe dem dem sakkun gaj. Nim gaj agon, pattur gaj agon, aam gaj agon, dibe din motor bai noi, hola dulu agon, hoye ulo gaj agon, somosa gaj agon. Ei je line-e, pore ekku na pore sakkun gaccho hoda hoda jebo. Ha, ei gaccho hoda hoda jebo. Ei je ni gotte, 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 gotte bana gajor bilu bilu gode 91 lokko tenga. 91 lokko. Te madiyanor hodo gede, bumi udottun ani ami manandu. Madiyanor dame dette, 17 lakh hoto hajar hoto ana. Bekkani gi 1 koti ugure tenga. Ei je ni jekke adro mage Sittirangara rai dilo, ei yo bol, tumi jebon omohodo jebon sara. Jettoman goda amala sittun bej jaga hili di di hili di 6 lakh ki na da sorkar. Otta sorkare do no, poddoti doge no dan deke daga. Ei te obhijog, obhijog goron de, je ba goda sorkar ore holo do no. Tara line o dogan, tara ain no bujon. Ei hintu amara aine aine jeinne bile gudoman tulode bile idukko gaj eda eda forester-ot, rangerot jai dibi gaj to loi bekkani loi center pade di daga. Daga bade di tiya un degi no na bekkani di no gora do. Ei ullo gudu bor gudoman iye de. Ei somoy te pore je te se line-ot te gajore man somman di. Ei somoy te olode gajor ekkan man somman diye pore ekjonore tuli de de. Sotto gaj tunor gaj kudukku agon. Baj kudukku agon je ijeb gora ojede siye. Bujile do hodagan. Ei je Krishna Chandra, mui do ar sedokkani ain no bujong se line-e. Ei Krishna Chandrattu bujilunge ainor hoda, forest-or hoda. Ei je Krishna Chandra jekke gelo moi du, room-ot thumile hoi tuli minute no nigili. Ek polla te hitte no nigili Buddho bo mujomot. Selung goi dui gurinei. Hi jojor, jojor, jojor guri adu bari boitte anya hane, Krishna Chandra. Poda hane, letto pore, sigon pore, ei sobani pore. Te jui guri ecchong goi mui. Ei de te mui desona gorot thanne ekkan songkromon gorot. More bondona gocche, te mui hotte accha Krishna Chandra. Mui do ekka ekka hoi parong, hongor manje do je hoi no parong, bej hoi no palle yo. Tui Buddhore hokkon salam goro? Bhante mui Buddhore salam gotte motto lagede 52 minute. Accha. Hi goro? Hoide bhante Buddho salam otto do, tui do hoide bujibi. Accha tui ja bujoi kok. Buddho salam otto bhabona. Buddhor noi gun soron gorana. Dhormor soi gun soron gorana. Songhor noi gun soron gorana. Tare hoide bon 52 minute lagede hor. Accha. Te hitte hanoitu? Hanange hoide bhante, ama dokke hoide gobugo dokke hoide okejon monujjor hoide nei. Hi hoide hormo gollong ami idu jormo loilong. Hiya? Buddho te hoide lega no sigi. Te sommok sombuddho goda prithibiyan hoide no gomadatte hoide dege. Ami MA pass gurinei ami mok hitte lolo. Sagori hitte gori. Toile ama jibonan ama lega pora sarthokota. Ei je Buddho kritoggota soron gori thakane de, Krishna Chandra. Mote gorot hano song, gorot do hano hor bhante mui. Buddhore salam gotte te hamakkai hanibo. Ikke bibhag iyone hudu age hijeni je Krishna Chandra. Aina soba dai sigon bonno biye dia iti. Iti. Sekke mui bono biye betta gode, iti dai moi do otto jil londo. Bhante hoide otto jil le, sekke soro mone lo, otto jil le goi jabo. E otto jil fai ekku lagbo, bejo noi ene. E senotte olode, e Krishna Chandra te aino doge doge jeinne je, Hindu une 6 lakh dabi gorone jar 1 lokko hi di hajar ne, ei 1 koti di lakh ni 2.5 lakh hi. Sottun Hindu uni sorkaro fandot aro sombhoboto 18 lakh ni upor duon aro tara. Siyen thik hoi no pari. Siyen suno hoda Krishna Chandrattun no suno, majjottun sunyong ne siyen olode. Ei Hindu une onyo jaga di tara dole jiyon. Ei sanatte ekjonore jodi tumi tuli dibar sot je hono jagat, somajje okko hoi no pa, te je ekkan niyom mabik gorana usit, te usit oi, te taru tuli dena, tar ekkan niyom mabik, te bile tar ghor banana, bile jagan hile jana, gaj gajala hi lagelo, ei niyom mabik no ole binoy mote, boga holot diye pore de mottun, bujile no hodagan, Mo onyo ekkan hire no gore, more gobi so, more hokke sobi, mui je lokki guri dem kormo ho, ar ta ikke noi de hamani goribi, sonotte ekkan guri seyo tumi, hub sotorkota thakko, e jabot je hoi diye jamo, dan de jini ferot lole birat oporad. Jemon tomar ekkan hoda hoi, dan no do beda hine goro, ba ekkalin do. Ken ferot lole birat oporad, tomar ekkan upoma do. Ekko sugulettun di age, jibo dile bo. No bede bujo parat gelake. Bobo tu jamiyo tu di ale judi ferot loi, biyo dom no goribi. Tare dujje do, tu ferot lole biyo do turibe de. Sibello, diye jini ferot lole, omo do biyo do turibai di. Te senotte olode bhumi dan. Ei se karone olode sob side olode manobor olode bipodjonok, manobor olode omongol, manobor olode jonmo jonmantore niro jontrona, sreshto gorib, bornona guri no puriye gorib, bhumihin, pode gade, pode di bikke magileyo, tare serana bikke no ebo. Ei sanye guribe dan noi di, Biharot, je hono dhormo prodishta jaga dan dinei di. Je hono iskulo sikkha prodishta jaga dan dinei di. Je hono sikitsa prodishta jaga dan dinei di. Je hono sorkari podot jaga dan dinei di. Je hono heladula madot jaga dan dinei di. Je hono bazar sedot jaga dan dinei di. Judi ferot loi, judi lob lage, nana hoda tulo. Ei segun kolbo kolbandor porjonto bhumihin, tara ebak hoide manuj ele, bhumihin. Lenga dulon. E je kormo dele, mottun olode otitto gurinei mui ladan de. Bujile hodagan. Dukko no pang ladan de. Se karone manje obohormo goron sanye gurinei. Onek jone obohormo goron. Senolla ikkine tumi, bekkun tumi sotorkota thago. Karon, jara nahi ghi hei no paron, tara ghi hele obosta harap. Te aro jara sidol hei no paron, sidol hei pele obosta, more ekke sidol habele mui balukko loi lungimbo. Te ek dage bile sidol hei no pele pagol oi jebo. Te iyot ikko agede, Sunil Boron Uttor Pogolahali. Ta jibonan moti. Te bile sidol hei no pele muribo de je moti. Ek polla sidol hingiri banai nejor dega jatte hoide mui no jemmo hoide hinbar besi dolan hino bele sek kai kai mui mui hor. Aro te sidol hei no bele more, mui sidol hei bele more. Ei jenotte tara norogot jei bele tara hujiyo, te tarare norogot gene tulona. Ei sidolan mui hei bele ei jen biborit. E sorgot jei te tara sorgot jeba, e nirban jei te nirban jeba, norogot jei tara norogot jeba, te nitto haman goribo. Norogot jei no bele rahani bete. Dema te sidol hei no bele more. Te sidol hei no pele more, mui hei pele moro. Ei senotte ek dage sot dhormo achoron guri pele tara moron dehonde. Orthat hi more? Tara olode lub dai muo mole tara duk pande. Lub dai muo mole buk guri no heba, suk guri no heba, kugure no heba, suore no heba, norogot jei no heba. Ei seni ebatte tara olode punyo ham guri no paronde. Uju guri hodo gele. Te sugor boi upoma duo. Sugor bo thotogot kitte no tar? Gui no pai di. Pata garo kitte no tar. Hekto hei no pai de to, hekto hei pai de dille ni tai de to sugor bo. Tar hekto habore de. Lepto jok tar dorkar nei. Ei hekto ogyan, okritoggo, ar kitte porokal obichchedi. Ei se manuchchune olode somosto ini goribiya. Ei se mollai jara jara ekkena hando geno iye. Hintu punyo goro, tumi jahate ei nije je jinissen doi, purollo no obo, nije je jinissen doi, tumi olode nijor jibonan tumi jonmo jonmantore tumi dongso no goro, iyan tomar idu hojoliyan thebo. Te kajei ecche je pobitro Ajari Purnima din, je Ajari Purnima dinor moddhe tumi bekku ecche je bhante dagi borsa dhoribe, tai noi? E tumiyo nijore nije songkolpo goro, jara jara sombhob oi. Bile, ei tin major moddhe mui berele hondok guri berem, hoda batta hengeri hom, bailota hoda no hom. Bile, majjor ele, otto silor moddhe, hiyongot jei no pailleyo, jar jar sombhob oi. Mui bile, guruttopurno ham, oddo bojor dole mui palem. Oddo bojor, goro dole pale, hiyongot sagor gor age, hiyongot dole pale mo oddo bojor, tahole mongol bej oi jebogoi. Oddo bojor ton dokkiyan, je 48 ghonta otto sil palai, sompokke 24 ghonta taibe puro bojor dhoribo. Belle ottosil loinei lo, benne potte bangi, hare hoide oddo ubosot koi. Proyojone, oddo ubosot tumi lo. Oddo ubosot loinei loi ole, guruttopurno ham, tumi punyo hame jogoi, bobissotedi tomar suk milibo, bobissotedi santi milibo. Hobe? Mui ikke tomare je sikkeyan dileyo, mui giri ale ino ottosil no lom, karon poribarssan no elo. Amar poribar no elo, sikke guru, dhormo gurur wa, elak sekke amar. Mui ottosil ekkoleyo no lom. Te tomare je uju guri hoi di, hei no ottosil no loileyo. Mui jonmo jonmantore sombhob loiyo, jonmo jonmantore sombhob mui paleyo. Amar kiti holo mui, bujile to hodagan. Iyo tale ni mon suduge no hade. Ottosil palana, ar de, gai gai otto porikkhar dan dena, songho dan dena, iyo hale mon, giri hale mon, sujuge no hade, bibhinno karone. Tahole ei tomar ikkine otto porikkhar dan dole, songho dan duo, ottosil maribar somoy, nana pura ei je bhikkhu songho rai seba bujo, gorib dukki manjore seba bujo goribar onek ekkan sujugo, ei sujugon moddhe, ei sujugottun sujug tumi unnoti guri lo, orthat monor unnoti guri lo, monor unnoti jot obo, mon unnoti jot dhon sompotti hono obhab nei, te tahole jodai lage sekke sompotti de paribe, ei ke jao, ei na hoi dilung na hoda gani, ei ke gyan loi thago, sotto loi thago, gyan are hoi, orthat sari aite chitto gyan, sotto are hoi, orthat sari aite sotto, ei sotto, gyan loi thana, sotto loi thana, ei gyan are bad diyo, ar ja gojje otite kormo, se kormo loi mubor hei, bejodo, ar osommanio, iyen kono amar osubide nei. Hei ebe kajo goi. Hei, hei ebe kajo. Mane joto manje ninde goribe, joto manje somalosona goribe, joto ta bujo kito gojje punyo an, her kahani holle jalo. Ei je berelong, hille berelong, gajo, hille dilo, benya to nini koda bitto. Daro ekko dagede, ami hei de titto lulu. Sakkani sang debadi dong otte. Tahole se pegani do yobo. Ta madi bacche de sibora nuli diyo. Ekke nuo sibor utto mudar otte. Ei iyo joto somalochona gori diya. Manje, nijo dojjo dhori theba, mor kormo hor. Mor kormo hor. Buddho, dhormo, songho. Je hotte sugi o, je santo o. Ei sugi jekke oba, pegani gelo goi tomar. Poriskar. Je hotte pegani gelo, onne no hotte pegani. Ei senotte. Otit hoite bortomane suk santi pebatte ja hudu tumi gom ham goro, ei gom hamor bodole tomar sitto dosa dhormo rokka guri pare para, sat dhormo, sat dhormo buji pare para, giritti binoy niti dole dale palon guri pare para, tomar mon sitto guri udo, monor bicchecche nei ne, tomar mon jodi pale ba, ei poribekkhan guri udine, monane, ei sokto guri bicche jutto ki oine, yogale dole dale manob dhormo, ja ja manob manob agode, manob ja sompotti lage, se sompotti goribo no oiyo. Yogale tumi sittuge mon sugi, ogale dos bar, urpora, suor pora no morine, jot ayo buru oi, bamissono jahate dole dale mori no pugole, sitto gori biya, poribar tangbo, mori gele yo, bissono, jahate itto udu, attiyo sojon, gedi udu medde inede, sot mori biya, te bichona morode bichona jahate tomar thik oi, te bichon dinne, Te bichona jahate thik oi. Ar tara bade diba, kormo songstha, iye noi mone thik oi age, onek jodi je nobe, sanye kormo songstha, jaga, jaga iye tomar gori udo, te jao, iye ni gori udine udi, yogale tomar, odite ja bojong age seni dhongso, yogale hoite tomar tu, bek sodde bogone, sakki oine, tomare abode bode rokka gorine, yogale tomar, jeda dagode yu, dhorom ro dagode, gyan ara no oda. Dibe jokka dibe rage, sot sotto gyana, mono moddhe poja dinei, osot puriyana, kuchinte ga, mono no dine, dole dage, te hoje gurine, onirban kal porjonto tumi, je jok je dasa, se robai dugo no dine, dego edo goi, mano edo goi, suge santi, sobbo, somuk dristi ene, sugiya sadiye jibon japon guri, poroborti jahate ei sohoje ei punyoni egottor oinei sotgurur hoda ekkan jedi hodai sunne juni, atto domon, chitto domon, indriyo domon, trishna hoy, obidya dhongso gurinei, jahate toma dukko mukti nirban oi paro, ei boran dinei je hodagan tum guri diyo.